Baku dapa lagi deng kita pe video. Halo samua, apa kabar? Mudah-mudahan da sehat-sehat katu kang. Kita mo mulai lagi kita pe aktivitas. Sebelum kita lebe lanjut deng ini video, kita ika dulu kita pe rambu supaya nda beking rempong. Nah, cuma nda lama da ika rambu so klar bagini. Kita lia ini cuaca di luar lagi panas. Nda rupa kemarin somu-somu mendung kelabu do e. Kita mo teru aer panas jo dulu, mo beking te gula. Napa kita mo teru di kita pe teko kesayangan ini. Ator dulu de pe api supaya nda talalu besar, iyo to. Sambil batunggu aer panas mandidih, kita buka pintu jo dulu, sapa tau ada kejutan di luar. Nah, butul to, ada sesuatu di muka pintu. Apa itu e? Serta kita pikir-pikir, cek para cek, ternyata itu kita pe pesanan di toko orange yang so datang tadi malam kote. Basar skelong bagitu, kira-kira apa de pe isi, hayo? Napa anak-anak so ja bermain akang le sana. Masih dalam rangka batunggu aer mo mandidi. Aduh, kita pe mata rupa sadiki saki ja lia ini. Puzzle-puzzle so tabiar-biar bagini, so taamburadul bagini. Lebe bae kita manimpang plang-plang jo dulu tre. Biar dia masih tetap di situ, yang penting dia so tarapi sadiki dang. Karena, oh tolong, rupa nya klar-klar ini kerja di rumah, e, talimburan. Beking tu satu, se rapi tu satu, laeng lagi tu tabulengkar. Memang kwa ta pe dua anak kecil itu luar biasa. Napa dia tu satu yang kita baru bilang, mar ini katu dia ada babantu se mati kompor. Ya, so bagitu kang anak-anak, yang penting torang didik supaya dorang jadi betul, jadi bagus, nanti dorang bisa babantu pa torang. Nah, tiba-tiba ini kita so sementara basosapu, so abis basosapu dari luar, dari kamar, ini so kurang bagian dapur, mo se kaluar de pe abu-abu. Nah, abis kita basosapu ini kita mo buang dulu sampah supaya nyanda mengundang lalar-lalar deng agas ka dapur, iyo to. Paling malas kalo dorang so datang karena pe sambarang skali batera kiri kanan, kiri kanan di orang pe makanan memang. Tadi sebelum babuang sampah, kita so bacicil sadiki dulu ini piring-piring. Jadi ini kita se trus sadiki. Kita mo cuci jo dulu ala kadarnya karena kita masih mo urus anak, itu lebe prioritas. Jadi kita cuci piring mana yang kira-kira so mo pake, tu laeng nanti kita se trus sabantar jo. Apalagi ini kita pe bungsu, dia kasiang masih babato. Jadi dia so bataria-bataria minta te gula karena mungkin kalo dia minum te gula da parasa sadap sto de pe gergantang deng de pe dada kang. Mar le kwa dia itu memang biar nda saki tetap raja te gula sih, suka skali minum te gula, kurang ja ukur akang karena nimbole talalu banya for anak-anak to. Ini te gula kita tamba deng aer sadiki supaya so bole mo minum karena de pe aer memang mandidi jadi panas skali. Kong abis itu langsung jo kita bawa di meja makang supaya dorang so bole mo minum. Kong lanjut, abis kita beking te gula ini kita mo beking sereal jo for kita mo makang. Deng kita pe anak-anak le, dorang kita so kase akang ini Koko Krunch atau apa ini de pe nama, e, nimbole sebut merek sto kang. Mar biar jo, ini kita taru susu sadiki. Nda usah talalu banya-banya tu susu, yang penting dia so bole mo tatenggelam de pe Koko Krunch ini. Abis itu se campur-campur ka sana pa dia karena kita lebe suka kalo dia so balombo sadiki. Nah, napa dia kita so siap skali di meja makang, cuma da basosapu reken, da babuang sampah, deng da cuci piring sadiki, so tasuar-suar lagi. Makang jo dulu tre karena kita ada proyek besar, mo babobaso baju, astaga. Banya skali tu baju kita mo cuci, padahal ada tu baju baru angka kemarin, ele lipa belum, oh tolong. Mar biar jo, isi jo tre dulu ni puru sebelum mangada proyek, iyo to. Kong ini kita pe bocah kecil di blakang ini le da sibuk bamakang roti sandiri. Oke dang, bagitu jo kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut ne. Dadah!